Kan kprcham sa rek Kchiir Laaika va Miitem maa 12. Pau bule Mariam mra lupik na. Moses tim numeya mangi pusi mi rang le yur de lo le yi Aaron le Mariam me psul lamda. Malam 2 ungu hanta thep suk lamda. Mukpu va Moses hin tati pau msam mo? Nin hin rukva pau tine mo? Ungbe Mukpu ngi ariada. Malam 3 tunva hava dul tipan tu ka am mim keng tungva Moses hepda ti plung pernem ukhat le amme. Malam 4 ungbe Moses ti Aaron le Mariam hin unot ti pau duson pik nalam ra Mukpu ngi mhin theda. Naan milai kdum ma kbai yi lubuk in tkurdut namun tu ikhang in. Ungbe mmaan milai kdum ma khang teng lamda. Malam 5 ungta Mukpu ngi Mukpua armei kso khat tungi ariung tumda lubuk in tkurdut na trungut buli ripda. Aaron le Mariam onda ungbe manbe ngi mhin nai lamda. Malam 6 ungta mma ngi theda. Nei kpau na reka kna atkin san. Naan tungi kumi khat ti kumi khat Mukpu khulpu ava nei mkheng Mukpu khulpu ava mikleng ni kdet nu mameri kdu kurbi tri. Malam 7 pdainu nei ksra o Moses hin thangva unta romang nei ki in mkheng mma hin dusil na. Malam 8 mma hin thangva kinrit chel le kner inni kirbi in ping pau kurnur da thiman ring ungu Mukpu va takhet dulu tidit mma ngi mdeda. Talu le yenani pitrik ma nei ksra o Moses hin anta tungi kpau in ptida? Malam 9 ungta Mukpu ngi kdung psul slamda muplung pthi lang lang ngi kurlau da sunda. Malam 10 ungu lubuk in tkurdut namun tungki armei kizing kintir dok pungta Mariam ma tbur heppi pol sida ungta Aaron ni Mariam am sut ungta mda mkhenga tbur heppi pol sida stok da. Malam 11 ungbe Aaron ni Moses hin theda o nei ki Mukpu ka le ni pnyo ka le ini kral ini pi smalam. Malam 12 kidiau dok khat heppi mdak sa mtrin kurlai jangi mhai tlak pik smau mamang mtru ja tungki heppi mhai tpurtut pik jau. Malam 13 ungbe Moses ti Mukpu hin trata o rinpun hai pdam pik ja jau dinu rin ktham jang ping. Malam 14 pdainu Mukpu ngi Moses hin theda. Bangi ptil kbal le mai tha thot tu. Ni tkiu pang thungva mma ngi ningkia mini memo? Ni tkiu lik thungva mma va dun tha sungkom mi umpthi unta audil ro mma ngi lut ora. Malam 15. Ava leiji Mariam ava sungkom tha ni tkiu umpthi lamda. Mariam in mdil kinlet dun kin kai mira ki dun thu lamda. Malam 16. Mariam in dil kinlet dil roi Israel nang raki Hazirot tungki Paran tha kunta lamda. Bali mavangi tini ki persani Miitem maa 12 tuwa kapsi laka prcham karyaak sa khim khai kan pursu tran pi sang sin Jisu.